Bondzo a tui, l'é Dzakye, que réisto pa mé en Chavièje, l'é damadzo, ma l'é denche, réisto a par de Lausanne, ma torno en Chavièje can mémo caque cou. Adon, d'é envide de vo choueta oun bon bon an, é poui po réisto, espéro que vo ite ourou, toa, é poui que va étre oun fran bon an 2011. D'é envide de vo je conta caque tsouje de chen que che troue a gotse dou site, po chaï chen que chon ché piti bilè pè la, chen que l'é méi éija l'é de precha chou « afficher tout », motra tot. Peut-être avoué o bouton contrôle. Poui voaru é oué, chon de j-estré dou lexique Zacharie Balet, Christophe Favre de 1960. Adon vo poude vere to chen que d'é troa interessan é de adzo l'a de translation que chon féte, que d'é fé méimo. Po chen que de adzo l'ayan écri de tsouje que chon pa tan moderne. L'ayan écri coussi coussi, ma por mè l'é comme ci, comme ça, come translation. É poui po réisto, i seconda tsouje l'é fa perla que l'é a gotse, can vo precha chou, va ouvri tote chorte de perle, é perle chon de ouin internet, é poui chon de padze, tote chorte de padze da tioua. É poui, vo poude precha chou, po chaï chen que l'a derin. É poui, adon van torna foure, foué perle. É poui che vo precha encó oun adzo, va étre ren que oun rion. É poui, foué padze vo poude vere diretamin. Exemple, caque tsanson en patoué que d'é fitcha chou YouTube ou d'atre par. Poude aroua pè la diretamin. Adon, je fo precha chou, poui i padze ven pè la. É poui, exemple, chen l'é ouna vidéo, chi pa che va ini, ma ba pè fon l'a renc'a tsanson que vo poude acouta. Adon, l'é tote po ouì, vo choueto ouna bona dzornire, tan que oun atre en Chavièje, espéro. Adiou, a revere.